وچ ہو تے احتیاط نال اتھوں چلو، زیادہ سپیڈ ہی نہ چلو، کہ زیادہ سپیڈ ہی چلسو تے تساں نیچے وی جائی سکنے ہو۔ ڈڈیال ختم ہوئی گیا، ہن اساں پہنچی آئے ہاں خطہ پٹھوار وچ۔ صوبہ شاہ بازار۔ تساں مچھیاں وی پوڑی سکنے ہو۔ پچھلی واری اساں آئے ساں، ڈڈو پوڑے ساں۔ اساں تکیا سر صوبہ شاہ بازار، جسی سر والا بازار وی آخنے۔ سر صوبہ شاہ بازار سوں نکلی تے اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں چوآ خالصہ۔ اساں چوآ خالصہ سوں نکلی آئے ہاں۔ کلر سیداں بازار ہے، اتھا تساں کی کیری ڈبے وی نظر آئی رہے سن، رکشے وی نظر آئی رہے سن۔ اساں کلر سیداں بازار وی تکیا ہے، چوک پنڈوری۔ او اساں پینا ہے گجر خان والی طرف، یا تساں کھان نوٹی تے اتھوں جائی سکنے ہو گجر خان نی طرف۔ اساں پہنچی آئے ہاں گجر خان۔ ہنے تک رش نہیں ہونا ہے، تے رش تک کوئی تک کتنا ہونا ہے؟ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش، اللہ تعالیٰ ویزا ایمان کیا سو۔ دوستو، اج فیر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کے اندر، اور اج میں موجود ہاں زمان چوک نے ایریا وچ۔ اج اساں جائی رہے ہاں گجر خان تک، تساں کی اج روڈ ٹریولنگ چیک کراساں، اج اتھوں سفر شروع سی اساں۔ زمان چوک سوں پھر تک گجر خان جہڑے جہڑے راستے چ خوبصورت خوبصورت مقامات ہے، سارا بازار ہے، سارا مین مین جہڑی چیزاں ہے، انہاں کی اساں وزٹ چیک کراساں۔ ہن اساں سفر شروع کرنے ہاں زمان چوک سوں گجر خان۔ اس تے بعد اساں جاساں گجر خان، کیونکہ ایہہ روڈ جانی ہے راولپنڈی تک کلر سیداں، تے ایہہ روڈ اگے جانی ہے خطہ پٹھوار گجر خان وچ۔ اے رٹے بازار اساں پہنچے ہاں، اساں سفر شروع ہوئی گیا گجر خان نی طرف۔ تے اے روڈ تساں پتہ ہی ہے کافی مشہور ہے۔ اساں رٹے بازار سوں نکلی تے اگے جائی رہے ہاں سرکھی بازار نی طرف۔ تے سرکھی بازار وی ہن آئی رہیا آہستہ آہستہ، تساں کی اس نے وی مناظر چیک کراساں، بہت ہی خوبصورت بازار ہے، پرانا بازار ہے۔ تے پرانا بازار خوبصورت ہی ہونا، اس نے جیسا کہ پتہ ہی ہے۔ سرکھی جاؤ تے راستے چ بہت ہی خطرناک موڑ ہے، اس موڑا وی سا بھی نہ گونا۔ گڈی کھلائی تے ٹورو، کیونکہ اگر تیز چلاسو تے گڈی تساں نی دوسری سائیڈ چلی جاسی۔ سرکھی گراں آئی گیا، بہت ہی خوبصورت ہے۔ اتھا کوٹھیاں بڑیاں بڑیاں تگڑیاں تگڑیاں کوٹھیاں، اے سائیڈ وچ تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے مقبرہ۔ سرکھی اساں بازار پہنچی آئے ہاں۔ تساں جیسا کہ تکی سکنے، صبح نا ٹائم ہے تے کافی رش ہے اس ویلے اس وچ۔ تے پٹرول پمپ وی ہے، اگر تساں پٹرول ختم ہوئی جائے تے تساں اتھوں پٹرول ڈیزل پوائی سکو۔ سرکھی پٹرول پمپ پر ہی موجود ہاں۔ اتھے اساں پٹرول پوائی رہے ہاں گڈی وچ۔ اے پٹرول تاں نہیں پینا اس گڈی وچ، ڈیزل پینا ہے۔ تے فیر وی اساں پٹرول پمپ پر ہی موجود ہاں، تے پٹرول پوائی رہے ہاں، تے پٹرول پئی رہیا، ڈیزل پئی رہیا اس گڈی وچ۔ تساں سرکھی بازار وی تکیا، اس تو بعد پٹرول پمپ وی تکیا۔ اتھا اک واحد پٹرول پمپ ہے جہڑا اتھا سرکھی بازار وچ موجود ہے۔ تساں دنگلی روڈاں لگے جاؤ تے تساں ہور کوئی پٹرول پمپ نہیں لبھن گیا، یہ سرکھی والا اک پٹرول پمپ لسی ہے، اس ویلے بہتر ہے تساں اتھوں ڈیزل پٹرول پوائی کنو، تاکہ تساں کی راستے چ پٹرول تے ڈیزل دا مسئلہ نہ ہوئے۔ آرام نال اگے گائیاں نے، گائیاں کی نہ مارے، زخمی ہوئی گئی نا، تے اک گاں جہڑی ہے نا، اگر 50000 نی ہوئی نا، تے لکھاں ہی پیسی ہے۔ راستہ پٹھوار نہیں ہے، جے ککڑ مری جاسی تے لکھاں نا ہوئی جاسی۔ جنہاں نا نقصان ہوئی جانا، او تے پھر کنے ہیں، اضافی وی کنے کچھ نال۔ وی نہیں آنے، فینے آنے کہ یہ گاں ہی کہ نہیں، پوری کر کھایا ہے فیر نال۔ موئی وی، یہ لے یا لتاں بھجی، او وی۔ کری دیسن، ذبح کری دیسن نا۔ ذبح قصائی سدنا، پھر ٹائم وی لگسی نا۔ اے جے پچھنے لی ہوئی، کھانے لی ہوئی تے پھر دیسن نا، ایویں نہیں تے سٹی اوڑساں، اساں کیا کرساں۔ تے باقی تساں ویو چیک کرو، اے دنگلی نا ایریا بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے۔ آنے پہاڑ کونی ہے اتھے، تکو اے پہاڑی علاقہ ہے سارا۔ اتھا پچھلے دھیاڑی برف وی پئی سی، تے برف ہن دھپ نکلتی ہے، رڑی گئی آ دریا وچ، منگلا ڈیم وچ رڑی گئی ساری۔ اگلے دھیاڑے پینے لیا ہے، دو ترے تاریخ تو بارش شروع ہے نا، بارشاں وچ یعنی بارش ختم ہوسی پھر برف شروع ہوئی جاسی۔ انشاءاللہ۔ تے اچھا اتھا دنگلی تساں برف تکنے واسطے، تے تساں اتھا گھماساں پھراساں۔ اتھا ساڑے پاسے روڈ ترٹی جا تے نال نال بنائی وی اوڑنے، تے اے تیار ہوئی رہی ہے۔ تے جگہ کافی بہنی ہے کیونکہ پہاڑی علاقہ ہے تے جگہ اچی نیمی ہونی رہنی ہے۔ ایہہ گل ہے، اتھا جگہ ترٹی جا نال نال بنائی اوڑنے نا۔ ایہہ گل ہے، تیاں تے روڈاں ساریاں بچیاں ہوئیاں، پار پٹھوار جاؤ تساں، راستے تکیا کتنے ذلیل ہوسن، تکیا نا۔ چلو میں وی پہلی واری جلی رہیا تے تکنے آں کیا صورت حال ہے اتھے۔ ایہہ خطرناک روڈ ہے، دنگلی سائیڈ ہے، جائے حادثہ والا بورڈ وی لگا، سائیڈاں سیفٹیاں وی لگیاں۔ پہاڑی علاقہ ہے، تے اپروں گرنے تودے شودے وی، جد بارشاں ہونیاں نا زیادہ اس ویلے تے بہتر ہے، تساں جسے وچ ہو تے احتیاط نال اتھوں چلو، زیادہ سپیڈ ہی نہ چلو، کہ زیادہ سپیڈ ہی چلسو تے تساں نیچے وی جائی سکنے ہو۔ سیفٹیاں شیفٹیاں بنائیاں، پر سیفٹیاں نے اندروں ہی گڈی نکلی جانی ہے نیچے۔ دنگلی آئی رہیا، اگے چیک پوسٹ وی آئی رہی ہے جتھا ساریاں نی چیکنگ ہونی ہے کہ کیہڑا بندہ اتھا آیا تے کیہڑا بندہ اتھوں گیا۔ آخرکار اساں دنگلی پلا پہنچی آئے ہاں، تے سارا جہڑا سفر سی ہے نا آزاد کشمیر والا، او ختم ہوئی چکیا۔ تے باقی ہن سفر سارا اگے شروع ہوسی ہے خطۂ پٹھوار والا، تے او تساں کی چیک کراساں۔ اتھا تک جہڑا سفر تساں چیک کیتا، کافی اسی انجوائے کیتا ہوسی تساں۔ تے ہن اگے جو اساں تساں کی خطۂ پٹھوار نا سفر چیک کراساں، اسی کی تساں یقیناً پسند کرسو، لائک کرسو، انجوائے کرسو۔ دنگلی پل وی آئی گیا، تے ڈڈیال کی ہن اساں کرساں خدا حافظ۔ اے دنگلی پل ہے، تے او پار بورڈ لگا ہویا، تے او پار جو اساں علاقہ نظر آئی رہیا، او دنگلی نا علاقہ ہے، خطۂ پٹھوار۔ ڈڈیال ختم ہوئی گیا، ہن اساں پہنچی آئے خطۂ پٹھوار۔ جے تساں تکنے ہوسو ماڑا سر ہلنا پیا، اپر بنانا پیا۔ اتھا میں انجوائے کری رہیا، ناچ کود کری رہیا، ناچ کود نہ کری رہیا، کہ تساں کی دساں کہ ماڑا سر اتھا ہلی رہیا، ڈرائیور ساڑا نہیں، گڈی کوئی صحیح نہیں چلائی رہیا، پتہ نہیں کیا وجہ۔ کیا وجہ جی، گڈی کیوں نہ صحیح چلائی رہے؟ گڈی راج صاحب، روڈ آئی گئی ہن پٹھوار نی۔ اگر تساں کی وی آئی پی روڈاں پر سفر کرانے سے تے ہن پٹھوار نی، پھر جس لے اچھا سے اپنے آپ بندہ احتیاط، گڈی سوں باہر نکلی جانا۔ اے شکر کرو میں بیٹھا ہویا جی۔ اساں روڈاں زیادہ مشہور ہی ہیں، تے تساں ادھر تکو، اے روڈاں کافی خراب ہی ہیں اتھے۔ یا بازار نظر آئی رہیا ہے، اسی آنے مچھلی بازار۔ اتھا منگلا ڈیم نی تساں مچھی کھانی ہوئے تے اتھا آئی جاؤ، کافی قریب پینا ہے ڈڈیال والے تے خطہ پٹھوار۔ جیہڑا بندہ اتھا اچھنا چاہنا، کوئی مچھی کھانا چاہنا تے آئی جاؤ۔ اساں وی انتظار کرنے آں کوئی اچھی مچھی کھلائے اساں۔ تو جیسا کہ تساں کی پتہ لئی گیا ہوسی کہ اساں دھان گلی پہنچی آئے آں، تے اساں پچھا تکیا مچھلی بازار، تے باقی روڈ وی اساں تکی ہے۔ کافی خوبصورت روڈ ہے، انجوائے میں کری رہیا کافی۔ تے دل کرنا ہن کہ گولی دو ہور کھائی گھناں، تاکہ سفر آسانی نال گزری جائے۔ پل آئی گیا شاہاکی پل، جس نے بڑے رولے سن پچھلیاں دیہاڑیاں وچ، بڑا مشہور ہویا سی، اسے وجہ سے زیادہ مشہور ہویا سی۔ تساں نظر آئی رہیا سی، اتھا سارے کول بندے او بانے سن، اتھا کوئی پئی گئی ہے کنکریٹ شنکریٹ، تے میری نظر تے کوئی نہیں آئی ہے کنکریٹ۔ اے تساں چیک کرایا شاہاکی نا پل وی، اس پر کنکریٹ تے کوئی نہیں پئی سی، ہے کہ مٹی شٹی بائی نا، تے اس نے سریاں شریاں کی دبی اڑیا تاکہ جیہڑی عوام اچھے نا، اس نے اپروں گزری جا۔ اے نیچا گارا شارا لایا نے، اپر مٹی بائی ہے۔ اک ہوٹل وی آئی گیا، 24 گھنٹے سروس۔ تساں راتی پاویں 3 بجے اچھو، پاویں 2 بجے اچھو، تے تساں کی اتھا کھانا شانا ملسی، چاہ وی ملسی۔ پہنچی آئے ہاں سر آلے بازار، جسی کہ آخنے سر صوبہ شاہ بازار۔ اگر تساں کی بیا سی، اے پٹرول پمپ سرکھی نے بازار وچ ہے۔ تو اس توں بعد اگر تساں اچھو، تے اے تساں کی پٹرول پمپ نظر سی۔ راستے چ ہور کوئی پٹرول پمپ نہیں ہے۔ اگر تساں کی ملیا وی نا، تے پیپیاں وچ تساں کی ملسی پٹرول۔ تے باقی اے تساں تکو بازار، چاچا اگوں ہٹنا ہی نہیں، جے اساں اگے جاں۔ تے موٹر سائیکل وی اگوں لگا اچھنا آ۔ تے اے تساں اڈا تکو، اڈا تاں نہیں، اتھا ہوٹل ہے۔ اے بازار ہن اس ویلے مصروف ہوئی رہی ہے۔ سویلے نے 10 ہوئی گئے، دکاناں شکاناں ساریاں کھلی گیاں۔ اے اگے جا تساں چوک نظر آئی رہیا، اتھوں تساں جائی سکنے ہو، بیول وی جائی سکنے ہو، گجر خان وی جائی سکنے ہو، جبر وی جائی سکنے ہو۔ تے ہور اگے تساں سموٹ وی جائی سکنے ہو۔ تے اساں جاساں اسے روڈا پر سدھی پر، پنڈی جانا ہے اساں۔ تے اتھی اساں اگے ٹرن گھنساں کسا جا چوں تے گجر خان پہنچی جاساں۔ اس نی وجہ سے اے روڈ مشہور ہے، اتھے تساں مچھیاں وی پوڑی سکنے ہو۔ پچھلی واری اساں آئے ساں ڈڈو پوڑے سن، تے اس ویلے مچھی شچھی ہن آئی پئی وی ہوسی اتھے وچ، ہوسی۔ لاں کوئی کنڈی شنڈی۔ اج پانی کوئی نہیں، پانی لائی وڑے نے۔ پانی لائی وڑے نے، سردیاں آ، پانی خشک ہویا ہویا۔ گرمیاں چ اسی نا برف شرف پیسی نا، تاں اتھا فیر چڑھسی اڈیا۔ تساں تکیا سر صوبہ شاہ بازار، جسی سر آلا بازار وی آخنے، اتھوں تساں تکیا روڈ اک لنک نکلنا ہے سموٹ بازار آلی سائیڈ، بیول آلی سائیڈ۔ اگے تساں اچھنے جاؤ، تساں روڈ وی تکی ہے کہ ماشاءاللہ کافی خوبصورت روڈ تکی آ، نظر نہ لگے۔ اس وچ تساں مچھیاں اگر پوڑنا چاہو، مچھیاں پوڑی سکنے، کیونکہ روڈ جیہڑی لگنی ہے بالکل ڈیم نے کنارے لگنی ہے۔ پچھلی واری اساں آئے ساں ڈڈو اتھوں پوڑے سن، تے جنوں اساں ٹرائی نہیں کیتی، کنڈی شنڈی سٹنے ٹرائی نہیں کیتی کہ ڈیم لتھا تے چکڑ ہی ہوسی اتھے۔ اساں صوبہ شاہ بازار سوں نکلی تے اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں چوہے خالصہ، تحصیل کلر سیداں، ضلع راولپنڈی، پاکستان۔ اسی تساں خطہ پوٹھوار وی آخی سکنے ہو۔ چاچا ہن اگے جائی رہے ٹرالی گھنی تے، ہن اگوں اے ہٹسن تے تساں میں بازار دساں۔ چلو تساں اے گڈیاں شڈیاں تکو، باقی چاچا موقع دیسن تے انشاءاللہ تساں کی بازار وی دساں۔ چھوٹا سا بازار ہے، بہت ہی خوبصورت بازار ہے۔ تے اتھے بلڈنگاں تساں تکو اگر تے تساں کی ساریاں نئی نئی بلڈنگاں نظر آئی رہی سن۔ اے ساڑے چاچے ہوراں نا ہوٹل ہی ہے، وادی ہوٹل۔ پتہ لگنا ہے واقعی کسے وادی چ بنتا ہے۔ اتھوں تساں کڑاہی شڑاہی کھائی سکنے، کوئی کھائی سکنے۔ سوغات سویٹ بیکرز، انہاں نی مشہور اتھا بیکری ہے۔ اساں چوہے خالصہ سوں نکلی ہے، ہن سفر اساں نا اگلا ہے کلر سیداں والا۔ تے کلر سیداں سوں اساں پیساں، اتھوں کسے چوکے چوں نکلساں تے گجر خان جاساں۔ بائی پاس روڈ پر اساں پہنچی آئے آں۔ کلر سیداں نی سواری بڑی مشہور ہے، گدھا گاڑی، جس جس بہنا نا اتھے۔ بائی پاس روڈ سوں اگے نکلی آئے آں، کلر سیداں والی سائیڈ جائی رہے آں۔ تساں کی ہن چیک کراساں کلر سیداں بازار وی، کافی بڑا بازار ہے۔ اے کلر سیداں تحصیل ہے اک، تے تحصیل تساں کی پتہ ہی ہے کتنی بڑی ہونی ہے، تے اس نا بازار جیہڑا ہونا، او کس طرح نا ہونا ہے، تساں چیک وی کرسو۔ اے کلر سیداں بازار ہے، اتھا تساں کی کیری ڈبے وی نظر آئی رہے سن، رکشے وی نظر آئی رہے سن، ویگناں وی نظر آئی رہے سن، ساریاں کچھ تساں نظر آئی رہے سن۔ کافی بڑا بازار ہے، تاں ہر چیز اتھا کھلتی وی آ، او انتظار کریے کوئی سواری اساں کول اچھا، تے اساں انہیں بہالاں، تے کوئی دو چار پیسے کماں، تے گجے باں، تے کار نکیاں واسطے وی کھڑاں، سارا کچھ کراں۔ اے ٹریفک جام ہوئی گئی ہے، اتھا وی ڈڈیال والا ٹریفک جام ہی رہنی ہے اکثر۔ تساں کلر سیداں بازار وی تکیا، تحصیل کلر سیداں، ضلع راولپنڈی۔ کافی بڑا بازار سی، تے اسی چوں اساں بڑے اوکھے نکلتے آں، تے تساں رش وی اتھا نا تکیا، کافی زیادہ رش سی۔ تے اساں بڑے رکنے رکنے آئے آں، سیفٹی کرنے کرنے آئے آں، آپ گڈی اپنی بچانے بچانے آئے آں۔ تے آخر کار اساں کلر سیداں بازار کی کور کیتا، تے نکلی تے ہن اساں اگے جائی رہے آں گجر خان نی طرف۔ اساں کی اجاں او چوک نہیں ملی رہیا، جس چوکا چوں اساں کراس ماری تے کوئی گجر خان جانا ہے۔ رستے چ بازار لگنا ہے چوک پنڈوڑی، اسی چ وی کافی رش ہے۔ تے اتھا ہے کہ تساں، انہاں وچ دتی وی ہے سیفٹی، ادھر آلے بکھ جائی سکنے تے ادھر آلے بکھ جائی سکنے، وچ مکس نہیں ہونے۔ پر انہاں وی پارکنگ جیہڑی کیتی نا، روڈاں پر ہی کیتی ہے، جس نی وجہ سے رش اتھے زیادہ بننا ہے۔ تو اساں پینا ہے گجر خان والی طرف، اے آخنے روڈ جانی ہے گجر خان نی طرف۔ آخنے کافی اچھی خوبصورت روڈ ہے، کوئی ترٹی بھجی وی نہیں ہے۔ تساں اکھاں نوٹی تے اتھوں جائی سکنے ہو گجر خان نی طرف۔ اس ویلے اساں گجر خان والی روڈا پر پئی چکے آں۔ چوک پنڈوڑی سوں اساں آئے آں، بازار وی کور کیتا ہے، اساں دسیا، او وی کافی تگڑا بازار ہے۔ تے اس ویلے اساں ہن منڈی وی ہے گڈی، اس ویلے اساں بازار چوں گزرنے، بھاٹا بازار ہے۔ تے اے تساں چوک پنڈوڑی سوں نکلو، اگلا جا بازار اچھنا ہے۔ چوک پنڈوڑی بازار سوں نکلو تے راستے اچ اگے اک ہور بازار اچھنا ہے، بھاٹا بازار۔ تے اس نا اساں ویو چیک کیتا ہے۔ تے ہن اساں اگے جائی رہے آں، اساں انتظار کری رہے آں غوثیہ چوک نا، کیونکہ اتھوں اساں گھننا کھبی سائیڈ، جانا ہے گجر خان، اتھوں او چوک نکلنا ہے تے توڑ گجر خان اساں گھن جاسی۔ غوثیہ چوک آئی گیا، غوثیہ بازار وی آئی گیا، اتھوں ہن اساں لیفٹ گھنساں تے توڑ گجر خان جاساں۔ اے راستہ بالکل شارٹ ہے تے تساں کی کجھ منٹاں وچ گجر خان پہنچائی اڑسی توڑ۔ غوثیہ بازار، غوثیہ چوک چوں نکلی تے اساں گجر خان نی روڈا پر پئی چکے آں۔ اس نی روڈا پر گامزن آں تے سفر جاری ہے تے کجھ منٹاں وچ ہن اساں تساں کی پہنچاساں توڑ گجر خان۔ اساں جی ٹی روڈا پر پئی گئے آں گجر خان۔ اتھا ٹریفک جام ہوئی وی ہے، گڈیاں ساریاں رکیاں، پتہ نہیں کس وجہ سوں۔ اگے اک بس نظر اچھنی، اس نی وجہ سوں نہ ہویا ہے۔ اساں جی ٹی روڈا پر پئی گئے، پر جی ٹی روڈ وی جام ہویا، کوئی گڈی نہیں اتھوں ٹری رہی ہے، پتہ نہیں کس وجہ سوں۔ اساں جی ٹی روڈ گجر خان پر موجود ہاں۔ اگے اساں تکیا سی، ٹریفک جام سی، اس نی وجہ اے سی کہ اتھا اک ٹرک نا ایکسیڈنٹ ہویا سی، اس نا کوئی ایکسل ٹٹی گیا سی، اس نی وجہ سوں ٹریفک جام سی۔ ماڑے دوستو، آخر کار اساں پہنچی آئے ہاں گجر خان۔ تساں پچھا تکی سکنے ہو، بورڈ لگا ہوا ہے لاہور، ریلوے اسٹیشن۔ اتھوں 1 کلومیٹر ہے ریلوے اسٹیشن۔ جنہاں جنہاں لوکاں جانا ہے نا، ریل پر سفر کرنا، تساں اتھوں جائی سکنے ہو ریلوے اسٹیشن پر۔ گجر خان ہی موجود، اساں کی لبھا ہے موٹر سائیکل، ہن اساں سواری کرساں موٹر سائیکل نی، کیونکہ گڈی اتھے چلنی نہیں، اساں رش کافی ہے گجر خان۔ اتھاں آر پار ہونے کی مسئلہ پیش ہے، شاید تساں اتھوں اپروں آر پار ہوئی سکنے، اتھے اوور فلائی بنایا گیا، تساں ادھروں چڑھو تے دوسری سائیڈ سوں بن لہی جاؤ۔ تساں چیک کرو گجر خان نا رش، آخنے تک رش نہیں ہونا، تے رش تک اتھا کتنا ہونا۔ جگہ کوئی نہیں لبنی اتھوں لنگھنے نی، ٹرک وی لنگھنے، رکشے وی اتھوں لنگھنے، گڈیاں وی اتھوں لنگھنیاں، کافی اتھا رش ہونا، بندے بندہ چڑھیا ہونا۔ اتھا میں آخنا گڈی پر گڈی چڑھی ہوئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، تساں نے اج نی فوٹیج چیک کیتی ہے، ڈڈیال سوں گھنی تے گجر خان تک ولاگ، جیہڑا تساں پسند کیتا ہوسی۔ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو گھنی تے حاضر ہونے ساں اور نئی نئی جگہ گھنی تے حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔